Shvngbe kà svng pà mvrá deni rø vdu we gvray mungkà, Mati dvbùshv̀ng mungkà 2 tut 13 ciq kèní 15 ciq, 19 ciq kèní 23 ciq høq taq shvlvm wàí. Ejip múng svng yv̀lshìá mì we. Angmaq loqá mì mèpvng èyv̀ngnøng, vkàngpè ang dvzv́r tiq gǿ yupnv́ng taq Yosep svng dvtánshì nø, èkungshì, cv̀mré pè nvng angmè èshøl lò nø Ejip múng svng èvtshì nø, ngàí nà svng vrá màdvtv́ng dakngà dv́ngte nø weyv́ng v́l dv̀ng èwānøng. Kadø íe wani Herod ní cv̀mré pè svng láò nø shvmv́nglv́m dv́nòe á lòe. Wervt Yosep chv̀ngkungshì nø yaqdø̀ngí cv̀mré pè nvng angmè shvrò sórí Ejip múng svng búngá mì nø Herod shìá mì høq wervgaq taq v́l dv̀ng wàe. Yalòng nø vkàngpèí kàdvtutshú pè taq kèní ngà cè pè svng nø Ejip múng kèní ngàí gùng bǿngà wa shø̀n yv̀ngà kà dvhø̄mò we íe. Wedø ínìgø Herod shìá mì mèpvng kú vkàngpè ang dvzv́r tiq gǿ nø Ejip múng ø yupnv́ng taq Yosep svng dvtánshì nø yadø wàe. Èbúng, cv̀mré pè nvng angmè èshøl lò nø Israel múng svng èlonøng, pàwálv́m wani cv̀mré pè gø̀nshaq svng shvmv́ng mvyǿ rì nø shìá mì á lòe. Wervt ang búngá mì nø cv̀mré pè nvng angmè shvrò sórí Israel múng svng vtv́ng ráì. Wedø ínìgø Arkelaù nø angpè Herod tvlē Yuda kòlwang koqkv́m wáshì we kà angí tá bǿà rvkat weyv́ng svng ang dí mvkvmshì. Wemvdv̀mø yupnv́ng taq vkàngpèí ang svng vgv́m dvtúò rvtnø ang nø Galili kòlwang svng yv̀lshì nø Nazaret mvrìng svng dì nø weyv́ng v̀lá mì. Yalòng nø kàdvtutshúrì taq kèní ang svng nø Nazaret vsvng tǿ lóngòe wa nø shø̀n yv̀ngà kà dvhø̄mò we íe. Mòngkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvng maq gø vrv̀m vdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq, shvngbe gaq svng oqà.